Gasa ai lăm răng kla bang, člăng čơ̆ng răng bên mâo oanh kơ lan kơ lan, lan kơ čăm gru mơ săm ai khua bang ko. Anăn mông anei bni kơ bi bang, anăn bi ih, kâo kiăng tơña dŏ ayŏng adei ih. Hiăm pă lĕ ih ƀuh, dua ih kiăng yơh dlê kơ ană ƀuôn sang ta thâo kơ lĕ knap ră anei lĕ, kơ ană ƀuôn sang wăt ih dôk pơ Thái lĕ, hiăm ƀai lĕ, ih wa ñu? Snăn, klei anei, tơdah lač dôk pơ Thái, dôk pơ Thái hŏ. Snăn kơ klei dôk jưh kơ đăp anei, djŏ lĕ ih lač wa ñu. Kơ klei dleh knap, drei ƀuh leh, si ngă, sa jing prăk sang, klei knap. Truh mlan arăng msĕ si sang drei dôk nah, arăng mâo thâo ôh drei mâo prăk hŏ mâo mâo, drei khăm nao nôp yơh. Anăn sa klei knap, klei prăk sang, prăk êa, prăk msĕ si điện. Tal dua, jing klei knap drei lĕ. Hiu mă bruă anei mâo dưi, ƀuh yơh. Mă bruă anei huĭ kơ arăng mă đah anei dih ƀuh msĕ si tin nhắn mrâo anei kâo mdah ih lă wa ñu. Anăn jing klei kƀah knap ênguôt. Ƀiădah sa kdrêč ăt drei mơak mơh, si kâo pia mơak mâo hĕ đa sĕ văn phòng anei, văn phòng dih ñu brei nah. Si dŏ ñu brei, ñu brei braih anei, ñu brei êprăk êmăm, êmsĭn anei. Leh anăn msĕ si kâo mlan ti tluôn dih, kâo bi mni leh jăk lu jing mâo sĕ văn phòng dŏ jir et. Ñu đru mơh, prăk sang, prăk êa, prăk pui. Msĕ snăn, anăn jing klei knap ti ala čar Thái Lan. Tui si ƀuh, sa kdrêč drei knap jing hiu mă bruă mdui. Leh anăn sa kdrêč ăt drei mơak mơh jing mâo arăng đru ƀiă ƀiă, msĕ snăn. Bi ƀiădah knhal tuč, jing klei ênguôt drei, prŏng êdi, knap êdi, hoàn toàn mâo lŏ mâo klei đru, mâo lŏ mâo klei mơak ôh ti ala dăp ngưč čhiăng drei. Si ngă klei kâo blŭ snăn, drei ƀuh, jih jang klei anăn mâo mâo mnuih lŏ đru drei ôh. Yuăn knŏng dưm nač đuč yơh drei ƀuh. Tơdah ih mă braih si ngă ñu ngă. Braih ñu, ñu tĭng đai. Prăk ñu, ñu tĭng đai. Tơdah ih mâo mâo răng ôh klei mă anăn si ngă ñu khăm nao kơ prŏng, đai na. Thŭn anei 1 triệu, thŭn dih jing dua, thŭn anăp jing tlâo, tơdah sa tuh jing tlâo pă êma tuh yơh. Hlŏng truh 50 triệu, ñu mă sang ih, ih ƀuh yơh. Ñu mă đang phê ih, ñu mă jih mnơ̆ng mnuă ih. Msĕ snăn, snăn drei ƀuh ênguôt snăk. Anăn jing klei knap, plah wah drei dôk jưh đăp, plah wah ti ala msĕ si dăp ngưč čhiăng, ñu mdê, msĕ snăn. Snăn klei anăn drei ƀuh ênguôt snăk. Snăn jih jang klei anăn drei ƀuh klei knap drei plah wah ala čar Thái Lan hŏng ala čar Việt Nam ñu mdê, msĕ snăn. Bi tinei jing ñu knap, mâo huĭ ôh jih klei knap. Jing mâo mnuih trah dlăng, mâo mnuih đru, msĕ snăn. Tui si kâo ƀuh, ƀai ih ƀuh si ngă dih, Maju? Kâo ƀuh kâo truh mrâo anei kâo dlăng kâo ka pơthâo mơ̆n, tơlơi mâo mang pơk sang. Samơ̆ mâo mơ̆n nô ning rơngot anăn. Tơlơi nô ƀơ̆ng huă anăn mâo nô arăng brơi. Samơ̆ prăk kăk ta djă anăn tơnap mơ̆n. Mơ̆ đa dih dơ̆ng tơlơi lĕ anăn tluh yua ngă bruă anăn arăng brơi mơ̆n. Rơngot yơh. Nô rơngot anăn yua kơ anăn. Jing tơlơi đuĕ mơ̆ng lăn ala ta mơ̆. Hrơi lăn ala arăng đuĕ yua kơ yuăn tơ juă plah mă lăn hma êa juh ta. Anăn nô min nô rơngot. Đuĕ hrơi anei nô čiăng kơ hdĭp. Tlaih mơ̆ng anei čiăng kơ hdĭp. Samơ̆ hrơi mơ̆ng anei dơ̆ng nô. Mơ̆ yơh đa dơ̆ng tơm brui anăn. Tơlơi hiu brui ƀơ̆ng huă hiu ngă công an anăn. Jing huĭ công an dơ̆ng. Anăn mơ̆n nô. Mơ̆n nô. Huĭ. Tơdah ta, anei yơh lăn ala ta. Tơdah ta đuĕ tơ truh mơ̆ng anei ta čiăng kơ arăng mkra brơi mjing brơi kơ lăn ala ta, ta čiăng. Kâo kơ mă UN Liên Hợp Quốc quốc tế ñu mkra mjing. Yuăn mă lăn hma êa juh ta, krư̆ ƀĭng đăo, mĕt wa khua mduôn ta. Yơh leh. Anăn jing mkra drei duah, kâo drei duah drei kâo. Čiăng mĕt wa khua mduôn ta, bi băng mnuih lăn ala čiăng kơ thâo, čiăng sa pran sa jua, čiăng sa rơ̆t lăn. Đưm đă rah hlâo ti ta anei, dôk ƀơi lăn ala ta, lăn tơp ngơ ta, tơ mâo yuăn nô. Yuăn klin nô. Tơ ră anei, ta tưm ti wai, duap mơh ti wai, tưm kok wang duap mơh, tưm ôn nŭ duap mơh. Čem duap hgăm, duap ta lăm ta ta yơh. Yuăn tuah luăn sĭ truah anei, sĭ ta lăm ta ta. Yua sa čô. Sa drei hlâo mơh, dji mơh, sâo sĭng kĕ ƀơ̆ng mơh. Lmông tui kĕ mơh. Pe tuh roh ƀơ̆ng mơh. Rup anăn yơh ta anei. Yua kơ ta ƀuh anei yơh ti kâo, ta đuĕ. Đuĕ anei jing kwưh lŏ kâo kơ arăng. Knang kơ arăng. Knang arăng jing mkra brơi. Snăn msĕ si ñu ƀuh anăn drei thâo leh. Msĕ si ñu lač đuĕ klei arăng ngă jhat ih, đuĕ klei jing ƀuh jih jang klei anăn arăng plah mă lăn ala djuh. Snăn jih jang klei drei đuĕ anăn jing ih kâo amâo lŏ mdê ôh. Drei ƀuh ênguôt snăk. Snăn drei čiăng lĕ jing ñu pia amĭ dơr la ama dơr sôk, anôk lăn čar drei pô ñu jăk ñu mơak ƀuh yơh. Ƀiădah bi drei amâo lŏ dưi dôk ôh drei đuĕ yơh. Bi drei đuĕ anăn drei čiăng kơ arăng mkra yơh jing. Msĕ snăn. Leh anăn arăng mkra, snăn drei mâo klei dưi, mâo klei êngiê, drei bi hmăng snăk, drei srăng wĭt, anăn yơh. Ƀiădah jih jang klei anăn, drei ƀuh, ƀrư̆ ƀrư̆ mơh năng ai ñu. Si ngă drei thâo ƀrư̆ ƀrư̆ klei anăn. Dơ̆ng mơ̆ng thŭn 2001, hlŏng truh kơ hruê anei. 22 thŭn leh, anei yơh. Anei 23 leh. Ƀiădah drei ka tuôm ƀuh ôh, ñu pia msĕ si phung čar êngao. Ñu nao đích thân ti anôk sang mâo klei rŭng dŏ, mâo klei đăo nah. Ñu nao. Snăn Aê Diê dŏ. Phung đăo lač Aê Diê ñu mâo ală. Drei ƀuh msĕ snăn. Ñu nao êmuh, ñu nao dlăng nao ksiêm. Ya ngă, ñu čiăng brei klei êngiê klei đăo drei. Djŏ mơh. Msĕ si tơmô. Anôk anăn jing drei hưn amâo mâo êngiê ôh. Klei đăo drei lač, ñu nao klei đăo. Anôk anăn msĕ lač arăng mă boh tâo drei, arăng mă hma drei, mă lăn drei. Snăn kâo dôk mĭn, ñu ăt srăng nao ƀiădah ka truh mmông djŏ mơh. Krư̆ ƀĭng đăo. Anôk anăn tơdah drei lač krư̆ ƀĭng đăo. Ti anôk ñu krư̆, hlei anăn gơ̆ hlei ƀô̆ lă ăt ñu srăng nao mơh. Snăn jih jang klei anăn dơ̆ng mơ̆ng klei điêt hlŏng kơ klei prŏng. Snăn drei ƀuh kơ klei arăng ktư̆ juă drei. Ƀiădah drei ƀuh Yuăn, ñu rŭng snăk djŏ mơh. Ñu rŭng snăk. Ñu čiăng lĕ, ñu bi mdjiê drei amâo mâo pô thâo ƀuh ôh djŏ mơh dih. Ñu mă lăn ala drei amâo mâo pô hưn ôh. Leh ñu ngă jhat kơ drei đăo Aê Diê amâo mâo pô thâo ôh snăn ñu čiăng. Tui si ñu čiăng. Ƀiădah bi dŏ jih jang klei ñu ngă. Jing truh ti êngao ai. Snăn ñu huĭ snăk. Si ngă ñu huĭ sa drei ƀuh klei huĭ lĕ. Đầu tiên ñu pia jih jang bruă drei ƀuh. Arăng dŏ blei mnia hŏng ñu lah. Arăng brei ngăn drăp kơ ñu, blei mnia hŏng ñu, arăng mjưh mdei yơh jing. Sĭt arăng lač mơh mơ̆ ñu pia cấm vận. Ƀuh yơh. Mrô sa. Mrô dua lĕ. Tơdah êgao ti anei ai čô ñu amâo lŏ gưt ôh. Arăng srăng hŏng klei hlơr. Ƀuh yơh. Klei hlơr si ngă arăng ngă arăng blah. Arăng ngă yơh. Ƀuh yơh. Anăn ñu huĭ. Jih jang klei anăn, si ngă ñu ngă, ñu duah mnêč. Ñu duah mnêč anei lĕ, čiăng kơ jih jang phung drei anăn. Hmư̆ klei ñu. Amâo mâo klei duah ngă ôh. Ñu krư̆ tơdah tŭ, mdjiê anăn tŭ, anăn tŭ, tŭ kriêp snăn ñu čiăng. Đăm arăng thâo. Leh ñu ngă nanao, mtam ih hlŏng răm rai, hlŏng jih tuč ih ñu čiăng. Msĕ snăn čiăng ƀuh yơh. Ƀiădah jih jang klei anăn. Drei ƀuh hruê anei, ñu mgei. Si ngă mgei, ñu rŭng răng snăk. Yua ya ngă dŭm dŏ klei ñu ngă anăn jing arăng thâo. Yơh, arăng thâo. Yua ya ngă arăng thâo, jih jang drei ƀuh leh. Hlăm trang mạng công lý. Hruê anei ñu rŭng ti anei. Năng ai ñu cách đó 5 phút mâo tăm yơh. 10 phút ƀuh tăm yơh. Si klei rŭng, si klei công an blŭ, si klei công an ngă. Ti anôk ƀuôn êlan mâo yơh. Ƀuh yơh, hlŏng băm, čar anei čar dih. Msĕ snăn. Dua tơ̆ng ñu lĕ snăn. Dua tơ̆ng ñu lĕ. Đăm mơ̆ mă čŭ, đăm mơ̆ mă lư. Yơh ta nao mă lăn ñu dih. Yơh ta krư̆ ƀĭng đăo, krư̆ ñu hôi dih. Ñu lĕ krư̆ ƀĭng đăo ta, pơjing ta. Mă lăn hmă êa djuh ta. Ơ lah. Dăm ñu lĕ đăm mơ̆. Ñu khua ta dih. Ñu mơ̆ Hà Nội dih lĕ ñu. Nah. Anăn lah. Anăn ta tui čuah tơña. Nah, bơni bi băng, bơni dôk ih, mâo mông ruê dơ̆ng. Anei bi mông leh. Ƀiădah krư̆ măng leh, sang kiăng krư̆ măng leh. Bơni bi băng. Anăn lah čăk lu. Anăn ta anei dih mă yưk, dih kơ anăn lĕ. Ñu hăm krai anăn diăm lĕ lĕ ta mơh ngă. Ñu kĕ keo čĕ hriê mă wă, mă kat, mă yưk anăn lĕ ta mơh. Ñu jơkăn mă ta anăn ta dăm lĕ sô. Anăn tơmâo tơlơi dĭp, anak ƀuôn sang ta ƀai ñu ngă anăn. Mă mti, tiah lĕ đĭ dĭp ƀă klŏng lăn thu mă tĕ mă ƀuôn sang anăn. Anei anak ƀuôn sang anei tơmâo prăk. Anei, tơnap yơh, anak ƀuôn sang ta. Leh bi biăng ta ƀar mnuih lăn ala. Leh ƀing čar ta djingeo dih, ñu mâo tơlơi gum guôp, sa pran, sa jua, sa ai. Ñu mâo tơlơi gum djru, mtlaih ƀing anak ƀuôn sang ta. Anăn kơ čem. Kơ ƀuh rơkâo ƀing kơ prŏng, ƀing kơ knhâo knak anăn. Ơ, djơ̆ ah, bơni lu. Pơ tui ih ƀuh, ih thâo hluh kơ prŏng đĭ čar, tŏ mă ih prŏng dŭm, mă mơ̆ng thŭn kơ̆t ih thâo hluh kơ prŏng đĭ čar, tơ ih thâo hil kơ Yuăn, tơ ih lui sang anôk lui bi plai đuĕ čar Thái anei. Mơ̆ng thŭn kơ̆t lĕ. Mơ̆ng 2003 yơh kơ ƀuh. Mtâo mơ̆ng 2003 anăn ih? Mơ̆ng 2000 yơh kơ ƀuh. Tiăm kơ đuĕ, kơ ƀă đăm čêu, truh 2003 kơ đuĕ. Ngày 27 tháng 3. 2003. Mơ̆ng anăn yơh kơ đuĕ. Leh anăn tháng 4 ñu hmă covid. Ñu brei, yua kơ sa păn blan ñu brei covid. Leh anăn covid anăn ñu hĕ đeo tra tlang nao kơ yơh. Ñu lĕ quản chế kơ. Đeo tra kơ nao rĭm hrơi. Ƀăng đih nao dôk khai báo ƀing ñu hơi, lgah lgan ñu, ƀĭt pơ sang anei đih pơ sang, ƀing ñu hai, ƀing ñu thang hơi, ƀing ñu huang hơi, thâo ƀing yơh anăn ƀing ñu hơi, ƀing dôk tăm ta ƀơi. Lui čô, čô, dơ̆ng đih ƀuh hma anei, nĕ ngă mă mnŭ, đih